Me kambura kutja mu ri nawa, muhepu mu ri. Ndino ndi me vanga okutara komundu ngu rihihamisa poo ngu rikonda, mena rokutja vi tu nomitanda mbi tu muna noviraro, tu tja o self harm. Okutja o self harm omundu ngu rihihamisa korutu, nu me vanga okuseturura kutja vi otjiṋa tji tji yetwa otjikwaye. Potuingi omundu rumwe tja tatumisiwa, poo tja ha tjiwa kutja vi tje nouzeu momuinyo nga kapaha pi ombatero, poo rumwe tje kura mombameno yokuhungirwa, yokuyerekwa, yokutatumisiwa, yokutonwa. Potuingi u rihahiza momuinyo. Okutja tje rihahiza momuinyo, otjiṋa rumwe tje fula, u fula okuhena ombatero kouye, u fula ourike, u fula rimwe a ha fula otjiṋa, nda omundu ngu penduka nokurara, nokupenduka nokurara, mena kutja vi we rihahiza rukuru, ka munu indjo ounahepero we otjomundu kouye. Okutja monao kutja rumwe ma fula otjiṋa, orondu tje rihihamisa, me tja vi nao. Mena rokutja vi u nondovi ndji momuinyo, nu this dark feeling momuinyo kutja vi, mbwae hi fula nawa, hi fula navi, mbi hupa uriri. Nu omundu ngwi otjiṋa tje tjita, u paha okurihihamisa. Okutja rumwe omundu ngo u toora oruvyo e rikondo, poo a toora otjisikera poo rukurure e rikondo. Potuingi ve rikonda mba nai, tje hi na kurikonda mba nai, u rikonda pomatumbo, tje hi na kurikonda, okuritona momurungu poo kuritona notjiṋa, kunana ozondjise, okurinyingota, poo kunana ounyama mbwi mbu kaamena ozonyara nḓa nai. Mena rokutja vi, eye tja utu okuhihamwa nu, omuinyo nu, handje u utu okufula kutja vi, oweṱe mba pu tu ri tu nomuinyo, poo ami ngwi mbi nomuinyo. Okutja oirehe ndji mai hihamwa, poo oirehe ndji ma utu okukonda, okutja tja utu okukonda, omuihamo wokukonda u mu pa okutja vi ma penduke momuinyo kutja vi, owe nangwari okumbi ri. Ami omundu, mbi hupa. Okutja mbi vanga okutwa po nawa. Okutja eye tji ma utu okukonda, nu okutja otjiraro tji tji matji utu okupaturuka, otje fula omuihamo mbwi, okutja omuihamo mbwi u ngara pokuhena kufula otjiṋa, poo u ngara pokufula okurihahiza. Okutja otjiṋa otji tji mu pa kutja vi ma fule kutja vi omundu. Me tja kutja vi ouzeu okutwa po nawa meraka retu, posi ya tji mu pa ondando yokuhupa noho komurungu. Mena kutja vi tja utu okukonda, omuihamo mbwi u replace otjiraro tji poo ondovi ndje na yo momuinyo. Tja utu okumuna ombinḓu, otje suvana tjina omundu ngwa haamisa omuinyo, like, iya, otjo omundu nangwari okumbi ri. Okutja omundu kongorera okurikonda kutja vi ma fule kutja vi oke ri, orondu tje hi na kurikonda, veral tje ri kehi yombameno poo kehi yostress, tje hi na kurikonda, ke tjiwa kutja nga tjite vi, u tjita tjimuna ouye kauko, okurihahiza, okufula navi nomasa. Okutja omundu tje ya pondondo ndjo, omundu ngu ma hepa ombatero yokutja vi, nu hapo otjikwaye tji tje ku eta pondondo ndji? Rumwe mba ri moklasa, e ziri epuriro nda purwa, e zunḓa, ovakwetu ave utu okundjiyora, e ṱohoṋi, e kokarwe ke rikonda, kutja vi e ha fula navi, mbi fula kutja vi, ai opuwo, pasana nangwari okumbi ri. Mena kutja vi, hi na control noviṋa nomundu ngwarwe, otjiṋa tji ma tjiti kwami, tjina okundjisipoka tji mba zunḓa okuzira epuriro, poo tji mba ungura otjiṋa otjivi, posi ya mbi no control nokuihamwa kwandje. Mena kutja vi, otjiṋa tji me yenene okuungura kwami omuini. Omundu tje ya pondondo ndjo, omundu ngu hepa ombatero yokuvaterwa, okupewa mbi tu tja vi ozo tools zokurivatera. U no stress, karare, kapuratene omisiki, tjanga, tjiu kovandu mbe tiyekena, tiyekena, mena kutja vi u paha okutwa po otjiṋa tji matji mu tungu potjiṋa tji matji mu teya. Orondu okurikonda ngwi, rimwe omundu ke rikonda nomasa, nganda rumwe ke rikonda nganda a pandjara omuinyo we. Okutja omundu tji me rikondo, kakutja omundu ma paha ombatero poo omundu wa vera ovyoze, omundu ngu fula otjiraro tjokuhena kufula otjiṋa momuinyo, okutja kutja ma kotoke, u sokurihihamisa, ma kara ayoo wa kotoka koundu. Me hee otjiṋa tji tu tja vi tji ri mo mental health yomundu ngwi, kutja vi me rikotore pondondo youndu, okutja okuritona, okurinana ozondjise, okuriteta, oviṋa mbyo oku vi ri, kutja vi indi ma kotoke koundu uriri. Okutja arikanee, ngatu kengeze omambo wetu, ngatu kengeze oviṋa mbi tu hungira. Orondu rumwe ove mo eta ouzeu komundu, eye omuini ngu nouzeu rukuru, okutja eye omuano eye mbu ma yenene okuripendura poo kuriyama, orondu tji me rihihamisa, orondu i kari ya tjimuna me sokuritatumisa, tji mbe ritono tjinene poo tji mbe rikondo tjinene, kutja Marshal we ndji hungire, kanaa pe hihamwa tjimuna ami tji mbe rihihamisa omuini. Okutja otjiṋa tjo tji tji rira opela ye yokuhupa, which is not a good thing. Mena kutja vi eye mape ya e rihihamisa nomasa, muhuka andi na kapandjara omuinyo. Nu noho omundu tje ya pondondo yokurizepa, otjiṋa tjarwe peke. Mena kutja vi omundu ngo tji ma vanga okurizepa, eye u hihamwa, tji ma penduka u suva nomuihamo, u hihamwa, kape na tjiṋa tje pendukira, okutja omuini kutja vi hi na mbatero okuhupa, pasana tji mba ṱu. Okutja oviṋa mbyo nai vivari, ngwina ma vanga okukontrola kutja ma hupe, ma fula otjiṋa, ngwina ke na kuvanga okuhupa mena kutja vi omuinyo we mu ura, tji ma penduka, tji ma kaenda, otjiṋa atjihe tji ma munu tji yeta omuihamo komuinyo we. Okutja nao wa depresswa tjinene, ngandu tji me kapendura okuvanga kutja vi, kutja mbi pupurukwe momuinyo, ondi tji mba ṱu. Okutja ingwi omundu ngwe ya pondondo yokurizepa, ingwi warwe omundu ngu ma vanga okufula kutja vi u nomuinyo, okutja ma hepa okurihihamisa, okutja oviṋa vivari pekepeke. Nu potuingi noho vi hitasana, posi ya omundu ngu me rikondo tjinene, potuingi ka vanga okurikonda kutja vi ma teka, u rikonda kutja vi ma hupe, ma fula otjiṋa poo omuihamo, ma tjiwa kutja vi mbi nomuinyo. Okutja o suicide no self harm, oviṋa vivari pekepeke. Me kamuna kutja mba seturura, ngatu vaterasane, nu paha ozo social worker poo ozo psychologist, mu tware omundu woye ngwi kutja ma kavaterwe kutja vi nge riyame vi tje ri mombameno. Okutja mba seturura toho pondondo yeraka retu, matu hakaene rukwao.